दूल्हा माइंडेड है और दूल्हे के दोस्त भी अगर माइंडेड है, तो वो दूल्हे के जूते कुंवासियों को छुपाने नहीं देंगे, चाहे कुंवासियाँ कितनी भी कोशिश क्यों ना कर ले। और अगर दूल्हे के दोस्त ही ढीले हैं और दूल्हा ही ढीला है, तो कुंवासियाँ उनके जूते छुपाएगी, छुपाएगी। और 1000 रुपये, 1051 रुपये तो देना ही पड़ेगा, जब जाके कुंवासियाँ तुम्हारे जूते देगी। सही कह रहा हूँ मैं? हाँ, तो इसलिए कह रहा हूँ दादा, कि ढीले ढाले मत रहना। हाँ, एकदम ताजा। तो कुंवासियाँ कई कोई भी जूता नहीं छुपाई सके, ये ध्यान रखजो। और मेन जूता छुपावे नी, तो लाड़ो पगे लागवा जाए नी मंदिर, वाँ ध्यान राखजो खास। वाँ तड़ी पार कर दे काम। लाड़ा लाड़ी का फेरा वे नी, फेरा वे। वणी टाइम ते अणा कुंवासिया के दिमाग में याज रहे कि दूल्हे के जूते कैसे छुपाए जाए। ये बात ध्यान रखना, कैसे भी करके उनका माइंड ऐसा चलेगा, ऐसा चक्कर खाएगा कि दूल्हे के जूते और कुछ नहीं दिखता उनको। दूल्हे के जूते। क्यों? क्योंकि पैसा मिले। हाँ, और रस्में भी पूरी हो जाए, तो ढीले ढाले मत रहना। गांव में बारात आई साहब, अब बारात आई ने जो दूल्हे के दोस्त थे, वो सलाह कर रहे बैठे बैठे कि हम चाहे कुछ भी हो जाए, दूल्हे के जूते तो छुपाने नहीं देंगे। अब ये सलाह हो रही और दुल्हन की सहेलियां ये सलाह कर रही कि कुछ भी हो जाए, दूल्हे के जूते तो छुपा कर ही रखेंगे। अब साहब लाड़ा जुलूस के लिए निकला, जुलूस के लिए निकला। गांव की बायां भी देखी री लाड़ो का, कोई बायां कह रही कि लाड़ो तो हाउ छे। दूसरी बाई कह रही कि थोड़ो हामलो है, दूसरी बाई कह रही कि नहीं, वो हाउ है, बड़ जोड़ी है। वा जैसे है, जैसे लोगां कह रही ने जुलूस उलूस निकल्यो ने, ने लाड़ो तोरण होरण मारियो ने फेरा पे लाया साहब। आवण ने फेरा पे लाया ने लाड़ा का जो दोस्त जो फेंकी रहा था ना लंबी चौड़ी, वे तो नाची नाची ने थाकी गया ना, आधा गोइंग टू घरे। तूफान गाड़ियाँ थी तो निकली गया। अब लाड़ा के हंडे तीन छोरा रिया। अब वी तीन छोरा तो वणा 12, 1, 2 बजे तक तो मन मारियो। फिर वे सलटी गया, नींद जाएगी। हाँ, फेरा फेरी वई गया। ने लाड़ा ने लाड़ी ने दोई मंदिर पगे लगाड़ा गया। तो दादा मंदिर पगे लगाड़ा गया तो आई मंदिर पगे लगी रहा तो आई सहेलियां बूटा चोरी कर दीदा। ने वी छोरा जो फेंकी रहा था ने वहाँ गोदड़ा में नींद काढ़ी रहा। देखी लो, अबे गोदड़ा में नींद काढ़ी रिया। अबे सहेलियां लई, लाड़ो पगे लागा लोगी करीने आए, बूट गायब। बूट तो है ज कोनी। अबे काई वे? एक कुंवासी बोली के "जोस आयो?" के "हाँ।" के "1051 रुपया लांगा, चवन्नी की भी कम नी करा, नेठू कम नी करा। तम कही दो के 551 तो के नेठू कम ज नी वे।" ओ दादा, सो खुल्या में हाथ भरी ने दियो, 1051 रुपया लिया ने बूट दिया ने फचा आई गया। ने वी हवेरे दोस्त ने मसलता मसलता उठ्या के काई कर फेरा वई गया काई। तो दादा फेरा काई रे, लाड़ो बोल्यो के फेरा काई रे दादा, थाका हरका ने वरात में ल्याओ तो ती पइया देवाड़ी देवाड़ी ने मन थकाड़ दो। काई थोड़ा बहुत ध्यान रख्या करो। तो अणी वाते कहूँ मूं के लाड़ा का दोस्त ढीला मत रो। हाँ, ये ध्यान रखणो। और काई वीडियो काई तलक चैनल सब्सक्राइब करोगा तो अपना नी मजो आवेगा वणावा को, है नी? तो चैनल सब्सक्राइब करो ने वीडियो शेयर करो।